بھاز جوانو چنا اسے۔ دا امر کرے جناب عالی، شار ٹی شش ہفت بندغ قتل کرے۔ انت کرے؟ قتل کرے۔ قتل کہ کرے، ہیڑے خبر تما کہ جی دا تو دلاور نا ایلم نا مارے۔ بندغ ءِ ہر بندغ ءِ۔ تو بندغ آک ہرار کہ جی دا تو دلاور نا ایلم نا مارے۔ آ بس بھائی، گڑا بندغ آک دن کٹ کٹ پن آن بل لڑزنگ اٹی۔ بس ای ہراٹ کہ یار دا کنا داخو بھلو پن اسے۔ بس گڑا بسر بندغ آک کنے آ پائے دن دن قتل کرینے، ای پاوہ اسٹ نا سد قتل کے۔ تو ایلم، دا کنا قصہ غاکو، نی کنے پا مونا پا کنا قصہ غاکے بیان کر کنا چنا۔ او کنے یاد بس، یاد بس، اسہ وخت اس کری، ای و ابا اسہ برام ئسن ننکان بسنہ نا جنگل ئسن گدرینگان۔ ای مون ئٹ ئسٹ، ابا پد ئٹ ئسکہ، ای ہندن گدرینگاٹ، ابا نا نت پشی نا لٹک آ بس پشی کرے۔ پدی ہراٹ ابا مسن تموک ئس۔ او ہیت دن ئس کہ او پشی ئس ئس، سادار ئس ئسکہ، معصوم گم گدام ئس ئسکہ، کنے است متو، ای دڑپ بے ہوش مسٹہ۔ معاف کیرے، نم تو ہم ہندنو دلیری نا قصہ ارے یا نم خالی دا ہیروئن نا ہیت ء کیرے؟ نہ، نہ، بادشاہ دنو ہیت اس افک، ننے دن ہرپیس۔ شیران دا خوست اس ئس، ننا دا خوست اس۔ خان آباد اسہ وار ای ہناٹ قبردگاپ آ۔ قبردگاپ؟ دا انگریز آتا ہرا ملک ئنا پن ء؟ آخا دا کہ ارے کردگاپ، کنا مچہ دوی اڑینگا نہ پہہ متہ۔ بندغ ء ہر بندغ ء۔ بندغ ء ہرننگ ئٹی اٹ تو دا قصہ ء کننگ ئٹی اٹ۔ ایلم ء تینا پا کہ ای ہناٹ قبردگاپ آ، خواجہ ء تینا پا کنے پاریر کہ دا مش ئنا ایپار، خواجہ ء تینا پا اسہ خرما اس سلوک ء۔ تو ایلم ء تینا پا ای کہ ہناٹ مش ہندن کہ ٹن کریٹ ہراٹ جائی خرما سلوک ء۔ یارا زغم کہ تینا کشاٹ کہ خن تے کریٹ مچ کہ شروع مسٹ، کنے خبر افک درخت آتے ہم کتر کرسا ہننگ ئٹی۔ وخت اس کہ خن تے دنکہ پٹاٹ ہراٹ، اڑے دا تو کل صوف ئنا درخت آتے ای پرغانٹ۔ آ بس ایلم ء تینا پا اوڑے کہ ارے خواجہ ء تینا پا دا خرما خننگتوکہ، چائسٹ کہ خرما دمس کرے۔ آ بس ہموکہ کہ ارے خواجہ ء تینا پا زغم ء خلکٹ، پیش تماٹ ہناٹ۔ شار والاک داسہ پاریر شکر کہ نی بسس جمبل، ورنہ دا ننا جل آتے ہم درے۔ اوہو، جمل، کالی ناگ، خرمائے ہر خرمائے، بندغ ء اسل ہرپہ۔ نے تو ہم ہندنو قصہ ارے دلیری نا تینا وخت ئنا یا نہ؟ کھوڑ ماما کھوڑ۔ ای اسہ وخت اس بھائی شیر اس بس نے۔ بس کنا و شیر ئنا مقابلہ مچ بھازی سخت، سخت۔ کٹان تینے جوان شاکر، ہرا ٹائم کہ شیر کہ با ء تینا ملا، ای ہم ہرفیٹ ریموٹ ء کرار آ چینل ء بدل۔ بنفک، کنا دلیری نا قصہ غاکے بنفک، بنف۔ او کسس پین یات بس، ابا نا کسس پین یات بس۔ ہاں۔ اسہ وخت اس ای و ابا شکار کی ہنان جنگل اٹی، جنگل اٹی کہ ارے شیر اس بس۔ سبحان اللہ۔ ایڑے شیر کہ ارے، داکا دن ڈکا تینے درخت نا پدا۔ واہ۔ داکا ابا تینے ایلو درخت نا پدا ڈکا۔ واہ۔ ایڑے شیر ئنا خنک خیسن خیسن۔ واہ۔ ابا نا خنک داڑے پیہن۔ بندغ ء ہر بندغ ء۔ بندغ ء ہرنگٹ تو ہیت کننگٹ نے۔ ہنداڑے کہ ارے، ایکا شیر پیش تما، داکا ابا ہرفے دن علی ء۔ واہ۔ ہندن کہ شیر درخت آن دن پیش تما۔ واہ۔ ابا رکشس کرے اراغا ہنا۔ دا چنا اسے، بودلا اسے۔ نم بنبو کنا قصہ غاکے بنبو۔ کنا کالی ناگ کنا قصہ غاکے بن۔ ہیت ء بنک۔ واہ۔ ہیت دراصل دادے کہ کنا زمانہ ئسکہ۔ ہاؤ۔ زمانہ ئسکہ، ای کہ ارے ننکان پال کہ تخاٹہ، سہب آ ڈہی مسکہ۔ یار شرم کرک، دا بھلا بروت آتے تو پال تے امر ڈہی جوڑ مریرہ۔ خان آباد نی کنا قصہ ء خف تو دادے اسہ وار الٹ کرے پکی نا ڈرپ اس خلکر تہ گڑا۔ امر مفکک یار، امر ڈہی پال مفک انت سو روپال مفک۔ دیر ء پاریس؟ یار دا سندو بند کنا ابا ء پاس شرم بفک۔ بھائی دا مگہ ابا ء دیر ء نی پاس کنا یار مسخرہ مگہ دا دروغ تڑک مگہ دا۔ یار کل دروغ تڑے نہ داڑے۔ خبردار کنے، اے، رکھ، خفیس کنا ابا ء پاس شرم۔